Mburuvicha Silvio Aramayo, yasurupai ame ndeve, ndepuere rambueve nemiari oreve kua yemboati opa ma peyapo peï vae, aipota aparandu ndeve kërái pepita, mbae re piyemongeta, nemiari mi oreve. Yasurupai cheri, añete kua mbaraviki regua, mbae ñañoti vae, temiti regua, jaeko jokua jesi yaiko, jae kua yande economía, jei chupe karaiñee pe, ¿no? Mbaeti yave jokua ñamoikavi yandeyeupe, güiramoi yavaita ko yaiko kavi. Jae kua oita ñae keti, jae rupi yaguata paraete, yaipota ñamogana korepoti, iru katu korepoti ko jae oï yande ivi. Jaeramo yayapo vaera korepoti. Jokuae ko tairusu reta tomee iyeupe jokua yemongeta, toipi iyeupe, jare ipuere vaera, de que korepoti mbaeti ko ñavae koti empresa rupi, iru rupi, sino ñanerëta pe jeta korepoti, jaema jokuae, jare tembiu yayapo vaera yandeyeupe, ¿no? Añave jokua kua yemboati jesegua oyemongeta, jare kërita ñamomirata ye kua ñande mbaraviki guasu maeti regua. Jare oime vaera ñanoi tembiu ñanerëta, jokua ko yaeka aramöete, ¿no? Porque amo veces tëta reta mbaeti tei tembiu jëta rupi, jaema jokua ko yavai, jare jokua mbiatiti, jokua tuichague. Oimeta ko cada familia ñanoi tembiu seguro ñanerëta rupi. Jare yandepuere ñamee ya, yandepuere ñamee. Jaema yaiporu mi arakuae pe. Iru ndeve, jare che aecha ai muy importante kua participación tairusu reta, porque jae reta ma ko jae omboipita omomae tenonde iyeupe, ¿no? Ya que jae reta oime guinoi ifamilia, oime guinoi jëtami, jare mbaeti yave omopiensa, jare yavaita kërái omomantiene ifamilia, ¿no? Isambia reta. Ya jokua che aiporu opaete tairusu reta pe, tomae kavi metia pe tenonde, jare toñemoincorpora kua trabajo productivo, jare ñanoi vaera economía familiar seguro, alimentación seguro, seguridad alimentaria, jare gobierno chupe, no, jokua ko yandeguiño ombokopi yande. Jae ko jokua che aipota jae, jare kua yemboati, aguiye kuapeño toiko kua yemboati, sino cada vez yayapota kua yemboati, jare ñamomirata, yayapota ko yandeyeupe metei plan de proyecto productivo. Cada comunidad oimeta guinoi ko iplan proyecto productivo. Jayave ramo yandepuereta jare kërita jare yaparaviki yave tenonde, kërita ñamaeti, kërita ñavae herramienta de trabajo, jare kërita jare yambo cosecha, yambo comercializa, ani ramo yayapo transformación de producto, ¿no? Jare kua ipota yaecha, yamo semi industrializa vaera yande producto, jare yandepuere vaera iru tipo de cultivo yamo maneja, como por ejemplo, crianza de cerdo, crianza de ave, crianza de vaca, no sé. Oime, no solamente ko yamo piensata avati ñañoti, además oime ei ñamoñemoña vaera, este, huerto, hortaliza, árbol frutal, tanta forma de producir.